Welcome to Aningalan Highland Strawberry Garden! Overviewing sang Antique. Digya kami sa babaw sang San Remigio. Digya sa patay nga kahoy. Patay run gid man dya. Patay nga kahoy. Nami digya, no, makita to San Jose, Gloria, dyan ay. No, San Jose, Hamtic. Welcome to Aningalan Highland Strawberry Garden! Oh no! Here! Here! Ay, sarado pa ang ano, strawberry farm, pero dali, manok. Knock, knock. Who's there? Knock, knock. Who's there? Yes, ma. Come here! Get inside! Come to our Katahom pa anda dya bulak. Super katahom pa anda dya bulak. Let's view the beautiful bulak. The beautiful bulak. Let's view the beautiful bulak. Hala, kanami-nami sa naging upstairs. Dun. Look who's in the house. Say hi. Hello! Ara si sir, ara si sir! Hello to the subscribers and watchers of Waray Waray Mo. Pagod na po. Super pagod na po yan. Hala, kanami digya sang view, no? Hala, super kanami kang view. Aningalan Highland Strawberry Garden. Naog kita. Yan, look at that. Sir Carlo. Hala, kanami sang hagdan, no? Rainbow? Or crayons? Wow, so beautiful. Ni, Ni, come here, Ni. Naog man ako. Welcome to Aningalan Strawberry Garden! Come here! Manaog kita, manaog kita! Nami kana nga color sang hagdan, no? Hala, sana all! Ano color? Ano color na? Ang pink. Pink ni? Siyempre, red. Red, orange, yellow, green. Hala! Hala, iba gid tana. Iba gid tana digya, no? It's, ano, it's very wonderful. Come here! Yay, yay, yay! Yay, yay, yay! Waray Waray Mo, happy na. Waray Waray Mo, happy na. Hindi na pagod. Hindi na ako pagod dahil sinama ko yung Sir Carlo. Hindi na ako pagod. Waray Waray Mo, energized na. Waray Waray Mo, may energy na. Ganun, may ano na. Waray Waray Mo. I-tour kita sang tag-iya sang ano, strawberry garden. Sir, welcome to my strawberry garden. Yan. Hala, kanami kang daw bulak kita, no? Wow! By the owner, Miss Tina Tangkil. Wow! Look at the strawberry garden. May dyan? Wow, may bunga ang strawberry. Tumagili, tumagili, Waray Waray. One, two, three. Wow, may bunga. Cheers gid. Pwede dya makaon? Ari, i-tour naman kita ni Ma'am, ang tag-iya sang mga bulak. Hi, Ma'am, salamat gid sa pag-tour. May, Hala, very beautiful gid tana. Very beautiful gid tana mga bulak dya. Very beautiful. Hala, wala mahal dya mo, di ba? Hello. Hello. Buta gid tana mata mo dya. Strawberry para to, no? Lantawa ninyo, bulak-bulak. Buta gid tana mata ninyo. Buta gid tana mata ninyo. Lonely table, just for one. Lonely table, just for one. Lonely table, just for one. Wara takun upod dya, ako lang dya isa. Wara takun ka-date. Okay lang, ah. Importante happy. Di ba?